Cazzo, hai capito? Zitto, muto, cocciu 'i cafè, ti da stari mutu picchì ti scafazzu na bicicletta nda testa! Bastardo! Tutto che fai l'innamorato, che mi dici che ci dovevamo sposare, eh? Ti pare ca la leggi i conversazioni di WhatsApp e di Facebook, eh? Vattinni ch'e to scupini, mezza casì, u viri stu pezzu 'i pacchiu, t'u po' scurdare! Ah, ma non farà così. Ah, non farà così, e com'è fari? Hai più con noi c'è avuto io che mai essere, ah, mi hai tradito con quella brutta nana di 100 chila, quando avevi a me ca sugnu na pocca, ma chi spacchiu ti sciamunìu? Avanti, va zicchitignaddu, basta, è finita! E su ti viru un'altra volta cca peri peri, ti sparu nda testa! Ma chi fa, sparti ti mussii, eh? Andiamo, fiorellino, fammi spiegare. Oh, ma quantu si pocca, gioia, ca mpiattamu, facemu quattru figghi subutu subutu. Levuti! Ma guarda cosa hai fatto al mio ragazzo, ma chi fa, mossi? Ma io sarò il tuo ragazzo, gioia da me vita, ni rapemu na famigghia, ni jemu a affittari na casa a Librino, ti fazzu fari a vita da principessa. Eh, fatti impiattare. Stammi lontano, cosu zingaru, prima ca chiamu a custura, ca sta fitennu a carogna, ma che schifo, che impressione. Ehi. Senti, levuti queste mutande anche, ca pari me nannu. Ma ti pozzu alliccari na minna almeno? Ma picchì non ci allicchi a to ma'? Cunnutu! Avai, aspetta, bedda! Su ti pigghiu ti mpiattu! Già, ma sai ca hai bellu vestitu, eh? Chi è, roba cinisi? Chi è, Toni? Chi è ca voi? Niente voglio, sono passato a salutare il mio cognatino del cuore, accussì ti patti, eh? E comunque ti ho fatto una domanda. Non mi n'accattu cosi nde cinisi, u sai. Bonu, m'a presti a machina, mpare? No. Ma e comu mai? Picchì è senza assicurazioni e senza bollu. Su ti femmunu i vaddi ti sequestranu macari i conna. Mi dispiaci, Toni, eh? Bravo. Mi piaci, mi piaci perché sei un uomo che rispetta la legge. Però iu sugnu to cugnatu e i cugnati si rispettanu pure. Non ti scurdari che è merito mio si si maritatu cu me soru, eh? Noi siamo fratelli, mpare, talìimi nta facci. Avai, prestami a machina. U tempu ca pigghiu a una e dumani t'a pottu, chi problema c'è? Mpare, ho conosciuto la ragazza della mia vita, non mi ci po' fari jiri cca bicicletta o suzzautu, no? Mi fazzu u giru a Aci Castellu. U tempu ca ci ambiattu e dumani t'a tonnu. Bam! E ci l'ha ambiattari nta me machina? Si to soru poi viri macchi di sbrigghiu, non s'a pigghia cu mia ca ci pari ca c'haiu l'amanti? Non lo so. Ah, forse sugnu buonu sulu, chi sacciu, pi prestari dei soddi, veru? Aspetta, quannu mai m'ha pristatu soddi ca sta murennu ra fami, zinguru? Ma comu, ti pristai 500 liri ppo Kinder Pinguì? Chi fa, t'u scuddasti? Minchia, ma passanu 30 anni! E picchì, chi vo diri? Fai beni e scodditillu! Au. Ah, ca non mi salutari cchiù, va, si 'n pezzu 'i medda comu a tutti l'autri. Tu sei un ingrato e ora vogghiu tunnatu stu Kinder Pinguì. Anzi, un Kinder Bueno, picchì i pinguini a mia mi fannu mpressioni. E ni vogghiu cincu, picchì ci su l'interessi di 30 anni, sciamunitu! Non m'u ccattai u Pinguì! E allura chi t'accattasti ch'e me soddi? M'accattai 'n Gratta e Vinci! Ah. Gratta e Vinci, eh? Eh, ma, mpare, ora ca ci ripensu bonu bonu, u jornu dopu ca vinisti a scola, eri chinu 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 ri soddi, t'accattasti macari u Super Nintendo, t'u rivoddi? Dimmi a virità, quantu vincisti cco Gratta e Vinci? Nenti, mpare, non ho vinto niente. Su minchiati. E chi vo diri, scusa? Ah, medda ca si, divintasti riccu cch'e me soddi! T'a fazzu scuppiari dda machina, t'a bruciu quannu sti vacanni a cavaddu! Toni? Toni, veni ccà! Toni, t'accattu Kinder Pinguì, Toni! E allaviti sti sciddi, ca fai fetu 'i cipudda, comu non t'affrunti, mbriacuni! Vergogna! Grazie. Tu inveci picchì non ti lavi u pacchiu, ca fai fetu 'i baccalà ddà sutta? Chi munzignaru!